Baku dusu deng matahari. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. Pe bangun jo kamari pagi-pagi, kita langsung dapa inga ada tu sisa baju yang kita da cuci tadi malam, kong kita blum jumur kendoon. Blum beking apa-apa, insting mama-mama langsung bajalang. Langsung kita pi mangada ini baju-baju yang masih ada di dalam loyang. Pertama-tama kita mo jumur jo dulu ini sprei-sprei parasut. Mo kase taru di luar karna tu jumuran so amper full deng supaya dia cepat kring. Karna parasut bagini, aduh, lengkali dia ja bakring, rawoi dang. Lama soalnya, karna depe kaeng sto model bagitu. For mama-mama yang punya balita yang sementara belajar mo beralih dari popok ke CD, disarankan sekali ada matras, matras kok itu depe nama sih. Matras atau sprei model bagitu for di rumah masing-masing, iya to? Karna dijamin kalu tu ana bocor pas tidor, nyanda tako-tako dia mo bocor di tampa tidor. Mantap to. Depe kualitas lei katu bagus sih, deng nyaman. Nanti kita da spill ini matras alias sprei di link ne, ngoni boleh check out jo di situ. Kong lanjut, ini kita sementara jumur-jumur kita pe sisa baju, kita mo siasat bagimana cara supaya dia boleh mo muat. Lia to, pe banya skali tu baju, oh tolong. Sebenarnya katu ini so tatumpuk baru kita bacuci lagi. Yang harusnya tiap 3 hari musti bacuci baju supaya dia nda tatumpuk bagini. Mar namanya mood, lengkali ada, lengkali nda ada. Kong abis bajumur, langsung jo ini kita mangada smokol karna so lapar skali. Co ngoni lia, so tasuar-suar kwa memang karna pagi-pagi buta so baku dusu deng matahari, bajumur-jumur, jang tu matahari lagi so mo somu-somu. Jadi ini kita ada mo beking roti jo dulu, kita pe paitua katu so beking akang te gula lebe dulu pa kita, memang luar biasa skali ta pe paitua itu. Judulnya ini roti pake Nutella. Ah, mantap to, co ngoni lia kwa. Sementara kita ja beking, taru Nutella secukupnya. Cukup satu lapis jo, karna kita pe puru ini cuma pe kecil. Jadi so boleh jo sekian. Eh, sekian tu roti maksudnya, bukang ni video so mo klar. Jadi so klar kita se pake Nutella ini roti, waktunya kita tutup dulu ini Nutella kong mo simpang. Lanjut, napa tu te gula ta pe paitua ada beking, kita mo minum dulu kong. Jangan taru kira kita pe model rambu ini. Jadi kita sengaja jaga pe bagini supaya depe bagian belakang boleh mo banafas sadiki dang. Jadi da ator supaya depe belakang nda fugado katu, eh. Kong napa ini kita so bamakang, musti mo isi dulu ini puru karna abis ini mo lanjut lagi kegiatan mama-mama selanjutnya. Napa kita so sementara mo kaluar ini, eh. Mo pi hoba dulu ini anak-anak di luar rumah yang sementara bermain pistol air deng depe papa. Co ngoni tengok kwa. Sanang skali kasiang dorang bermain pistol air bagini. Bae jo lei dorang pe papa ja sempatkan waktu bermain deng dorang. Jadi ya bagitu no, kebahagiaan tersendiri katu kang kalo tu laki sendiri suka ja bermain deng anak-anak bagini, mantap skali, iyo to. Sementara di luar napa torang pe pak security pe rajin skali katu, eh, ja babersih-bersih. Jadi for papa-papa yang so ada anak, sesibuk apapun ngoni ja luangkan waktu for bermain sama-sama deng anak-anak ne, karna dorang pasti akan mo bahagia skali kalo ja bermain deng dorang pe papa. Apalagi dorang pe masa pertumbuhan itu capat skali, nyanda rasa, aduh, so besar. Oke, lanjut. Ini kita so di dalam rumah alias so di dapur lagi, mo melanjutkan kita pe kegiatan sebagai mama-mama. Napa kita mo memasak. Kita so racik ini bumbu-bumbu sayur mayur, kita mo beking perkedel dengan sayur tentunya. So nyanda sempat kita se video, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video yang berikut. Dadah!